ایہہ کہ اتھا کوئی پھاٹک ہے۔ پھاٹکے چ او جانور ڈکے گئے، جہڑے جانور لوکاں نے فصلاں وچ جانے اور لوک اتھا اچھی تے چھوڑی جانے۔ اس پھاٹکے چ جانور اساں کی بہت ہی زیادہ نظر آئی رہے۔ منجھاں اتھا 20 سو 25 نظر آئی رہیاں ہوسن، او ساریاں منجھاں دودھ آلیاں ہیاں۔ منجھ ہووے، گھوڑا ہووے، کھوتا ہووے، جو کی جائے ٹکانے، تے اساں ڈکی ہوئی۔ فی جانوراں کیا ریٹ ہے؟ 500 روپیہ۔ ایک دیہاڑی نا؟ ایک دیہاڑی۔ باجرا راہیا نے، مک راہی نے، کیا راہیا ہونے؟ باجرا۔ باجرا راہیا ہونے؟ ڈنگر ڈکے وے۔ ہاں، اتھا نہ چھوڑی گئے۔ میں لانا سا، چھوڑی گئے، چاچا۔ اے چٹی بکری ہے، اے سوئی بکری ہے، اے جا ہوئی بکری ہے۔ اس نے نال اگے کافی زیادہ بکریاں ہیاں۔ ماڑی عمر 95 سال ہی۔ 95 سال عمر ہے۔ چاچا، ویسے تساں لگنے 60، 65 نے ہو۔ تائیں میں 60 سال پہلوں۔ اتھے کول محفلاں لگیاں ہوئیاں۔ اصلی مین وجہ ایہہ ہے کہ اتھا پھاٹک ہے، تاں عوام اتھا اچھنی ہے، منجھاں، گائیاں دودھ پینے واسطے، کیونکہ دودھ تاں فری ملنا پیا نا۔ اتھے کول پینے والے کتھوں کتھوں اچھنے پئے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سانی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کی نی تے۔ سب سے پہلے تساں علاقہ چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا علاقہ ہے۔ سامنے تساں کی سبزہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے اور سبزے نے پچھے تساں کی ڈڈیال سٹی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور اس جگہ سوں بالکل اپار سامنے تساں کی بٹھروئی گراں اور اس نے بنگلے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے بٹھروئی آلیاں نے۔ تا اس ویلے اساں موجود آں جی بٹھروئی روڈے اپر۔ اے روڈ اگے جانی ہے زمان چوک آلی سائیڈ اور اتھوں ہی اس روڈے اپر اساں جائی سکنے اگے بٹھروئی گراں۔ اس روڈ اپر اساں کی ایک بورڈ لگا ہوا نظر اچھنا، جائے حادثہ نا، حمزہ خالد شہید۔ بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، اک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ تاریخ وفات ہے جی 20/8/2024، بروز منگل۔ اے پاپا او جائی رہے سن گھر، اگے کی محلے لئی منجھ آئی سی راستے وچ، جس نال او لگے سن تے اتھے بٹیاں انہاں کی سر وغیرہ لگا سی تے اتھے ہی او موقع پر ہی فوت ہوئی گئے سن۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ بٹھروئی گرائیں وچ اگ لگی گئی ہے جی۔ اگ لگی ہے جی، بہت ہی زور نی لگی ہے۔ اس نا دھواں اپر آسماناں تکڑ جائی رہیا۔ اللہ خیر ہی کرے، اللہ خیر ہی کرے۔ پتہ نہیں اتھا ہویا کیا، کیسی اگ لگی ہے۔ جگہ وی بہت ہی دور ہے، اتھا ہن جان تاں نہیں ہونا۔ کوشش کرساں فیر وی جے تا پتہ کراں۔ آنے ہونے اگ لگا ہے، سلا بچنا ہویا، انہاں سو دور ہی رہو ہے۔ ساڑی کوشش ایہہ ہے کہ دور ہی رہاں، کول نہ جاں، کیونکہ اس نی ہیٹ ہوسی ہے۔ اے نہ ہویا اس نی ہیٹے نال ساڑا کم ہوئی جائے۔ باقی ساں کی جولنے آں جی بٹھروئی گرائیں وچ اور بٹھروئی گراں چیک کرانے آں۔ اے پار ہے بٹھروئی گراں اور اس نے سائیڈاں نال اے جائی رہیا جی بہت ہی بڑا کس۔ جدوں بارشاں ہونیاں نا، اس کسے وچوں پانی اس طرح جانا، پتہ چلنا ہے کہ کوئی اتھوں ڈیم جائی رہیا ہے، کوئی دریا جائی رہیا ہے۔ پر او دریا کو نہیں ہونا، کس ہی ہونا۔ پورے علاقے ایریا نے بٹے رڑھی تے اس کسے وچ آئے۔ اس کسے نی گہرائی بہت ہی زیادہ ہونی سی ہے، پر روز بارشاں ہونے نی وجہ سوں پورے علاقے ایریا نے بٹے اس کسے وچ آئے تے اے کس وی اپر ہی جانا پیا، بھرا نہیں ہونا پیا۔ تے پار اتھا اساں چیک کری رہے ہاں، کافی زیادہ محفلاں لگیاں ہوئیاں، رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام اتھا آئی ہے، کٹھی ہوئی ہوئی ہے، دوروں دوروں اچھی تے۔ اللہ خیر ہی کرے، اللہ خیر ہی کرے۔ ہاں جی، کیا حال ہے تہاڈا؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ انہاں نے کنے گپ شپ ہوئی ہے، پتہ چلیا ہے کہ اتھا کوئی پھاٹک ہے۔ پھاٹکے چ او جانور ڈکے گئے، جہڑے جانور لوکاں نے فصلاں وچ جانے اور لوک اتھا اچھی تے چھوڑی جانے۔ اے پھاٹک ہے، اس پھاٹکے چ جانور اساں کی بہت ہی زیادہ نظر آئی رہے۔ باقی اساں اندر وی جلساں، تساں کی پھاٹکاں نی صورت حال وی چیک کراساں کہ اندر اس نی صورت حال کیا ہوئی سی، جانور کتھوں کتھوں آئے، کتنے جانور ہے اور کہڑے کہڑے جانور ہے۔ بٹھروئی آلیاں نے بنگلے وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بنگلہ سی پار نظر آئی رہیا ہوسی، یو کے آلیاں نا بنگلہ۔ اتنا اے پیارا بنگلہ ہے نا، اس تو کہیں خوبصورت اے گراں ہے۔ تے گھراں وچ بہت ہی پرانے قدیم بوٹے وی ہے، خاص کر تے کھنجوراں نا بوٹا۔ اور کھنجوراں نے بوٹے نال کھنجوراں وی لگیاں ہوئیاں، تیار ہیاں فل۔ اس ویلے اساں آ گئے ہاں جی پھاٹکاں نے اندر۔ اتھے کافی زیادہ اساں جانور چیک کری رہے ہو، خاص کر تے منجھاں، منجھاں اتھے 20 سو 25 نظر آئی رہیاں ہوسن، او ساریاں منجھاں دودھ آلیاں ہیاں۔ ہر ایک منجھ دودھ دے رہی ہے۔ اے سو کھولیاں ہوسن تے اے لوکاں نیاں فصلاں وچ جائی رہے۔ جنہاں نے پھاٹکے چ اے آئی آ نا منجھاں، او تے عیاشی ماری رہے۔ او جنہاں دودھ پینے، آئے ہائے، دودھ پتی پینے جی۔ اسی سوئیاں، چٹیاں، کالیاں، ہر نسل دیاں منجھاں اتھا موجود ہیاں۔ اے 25 تا اساں کی صرف منجھاں نظر آئی رہیاں۔ اور اس تو علاوہ اساں کی اتھا کافی زیادہ بکریاں وی نظر آئی رہیاں۔ اور اے بکریاں بتل نسل وچ بکریاں ہیاں۔ صحت مند پلیاں بکریاں ہیاں۔ عیاشی ماری رہیاں۔ واہ جی واہ، تازی ہوا لوائی رہیاں، کھڑکی چوں اے باہر آئیاں ہیاں۔ منجھاں تے میں نا خوب ہوا لوائی رہیاں نا۔ اے وی بن لوڑنیاں ہیاں۔ اساں کی کوئی بن لبھے، اساں اسی جائی تے تراں آ، چبھی ماراں آ، کیونکہ منجھاں نا اساں پتہ ہی ہے۔ اے چکڑا پسند کرنیاں ہیاں، بناں پسند کرنیاں ہیاں۔ اے جتھوں آئیاں نا، او اتھا وی بنی چ ہی کوئی بڑیاں رہیاں ہیاں۔ اتھا ہی اے رہیاں ہیاں۔ 20 سو 25 اتھے منجھاں آئیاں۔ اتھے انہاں کی لگا ہوا ہے ڈک، اے ہن باہر اتھوں نہیں جائی سکنیاں جب تک انہاں نے مالک نہ اچھن۔ مالکاں کی اساں ایہہ آخنے آں کہ اپنے جانوراں نی دیکھ بھال کرو ہے، اگر تساں کھلا چھوڑنے ہو، او اپنی نگرانی چ چھوڑو ہے۔ تے اسے گمی گیا نا، پھاٹکے چ آئی گیا تاں فیر لوڑسو تاں فیر بہت دیری ہوئی جاسی ہے۔ فیر تساں کی خرچہ کرنا پیسی ہے تاں فیر جے تاں اے منجھاں باہر نکلسن۔ ایسے باہر کو نہیں نکلنیاں۔ اے پھاٹک اسپیشل اتھے منظور کرائی گئی ہے۔ ساڑے چاچا نذیر ہورے، انہاں اے پھاٹک منظور کرائی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے ماڑے چاچے نا؟ محمد نذیر۔ فرام بٹھروئی؟ بٹھروئی۔ سو اتھا اے پھاٹک منظور کرائی ہے؟ بالکل کرائی۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی منظور کرایاں؟ اج چار پنج دن ہو گئے۔ اس پھاٹکے چ تساں کہڑا کہڑا جانور؟ منجھ ہووے، گھوڑا ہووے، کھوتا ہووے، جو کی جائے ٹکانے، تے اساں ڈکی ہوئی۔ فی جانوراں نا کیا ریٹ ہے؟ 500 روپیہ۔ ایک دیہاڑی نا؟ ایک دیہاڑی۔ دو دیہاڑیاں نا 1000 ہوئی گیا؟ 1000 نہیں، تھوڑے آستے آستے بدھانے۔ آستے آستے؟ ہاں۔ 200، 250؟ ہاں۔ اس ویلے پھاٹکے چ کتنے جانور ہے؟ اے تھے 20، 22 آ۔ 20، 22؟ منجھاں خالی۔ خالی منجھاں 20، 22 آں جی، باقی اساں چیک کری رہے اتھے بکریاں وی ہیاں۔ تے بکریاں کتنیاں کیاں؟ 10 آں، 15 ہی۔ 10 تو 15 بکریاں ہیاں۔ باقی اتھا انہاں نی دیکھ بھال وی کیتی جانی ہے جی۔ پانی نا بندوبست وی ہے، چارا وی ہے، ہر قسم نی سہولت انہاں کی اتھا دتی جانی پئی ہے۔ تے باقی اے ای آخنے کہ اپنے مالاں نی حفاظت کرو ہے، انہاں کی کھلا نہ چھوڑو ہے، لوکاں نی فصلاں وچ نہ چھوڑو ہے۔ منجھاں لوکاں نی فصلاں وچ پوڑی آندیاں نے؟ ہاں، اساں نہیں آندیاں، او آنے۔ اچھا، لوک اتھا چھوڑی جانے ہے؟ چھوڑی جانے۔ باقاعدہ اے منظور ہوئی وی ہے؟ جی ہاں۔ باقی اے نکے جاں، اے انہاں نے ہی ہے، اے انہاں نی دیکھ بھال کرنے، پانی شانی اور چارہ شارہ انہاں کی دینے ہیں۔ باقی جنوراں وی اتھا کافی تلکن چوک کیتی وی ہے، چیکڑا کیتا ہوا نے، چاہے انہاں کھوبا کیتا ہوا ہے، کیونکہ بارش ہوئی سی تو بارشاں سوں بعد اے صورت حال پیدا ہوئی گیا۔ نیچے وی ہن تلکن چوک بنتی وی ہے۔ ساریاں اتھا اساں کی منجھاں ہی نظر آئی رہیاں ہیں، کیونکہ منجھاں جدھر منہ دئی کنیاں نا، پھر سیدھیاں کونی ہونیاں۔ اے انہاں کی ہن اتھا ڈک لگایا۔ پورن ہوئی آئیاں تاں پھر اے جائی تے اتھا کھلتیاں ویاں۔ جس کسے نی منجھ گمتی وی نا، او تساں اپنی منجھ اتھا پتہ کری کنو بٹھڑی نے مقام پر۔ اے پار کوٹھی نے، اس نے نال اے پھاٹک بنایا گیا۔ تاں اتھوں انشاءاللہ تساں کی اے منجھاں ملسن ہے، پکیاں ملسن ہے۔ اور کسے نی بکریاں اگر گمتیاں نا، تاں بکریاں وی ملسن ہے۔ تاں بکریاں وی 8-10 ہیاں۔ اے وی اتھا ڈکیاں ہوئیاں پھاٹکے وچ۔ اور منجھاں کچھ اندر وی ہیاں۔ باقی تساں کی ہر ایک میں منجھ چیک کرائی ہونا، تاکہ کسے نی اگر گمتی وی نا، اپنی منجھ پچھانی نا، تاں اتھوں کنی جائے۔ اے ایک منجھ ہے، اس توں اگے وی ایک منجھ ہے، اگے تساں کی سوہے کلر وچ منجھ نظر آئی رہی ہے۔ اس نے نال وی اگے کافی زیادہ منجھاں ہیاں۔ ہر ایک پر اساں ماری تے تساں کی چیک کرائی ہونے آں۔ اگر کسے بندے نی گمتی وی، چلو اس نا بھلا ہوئی جائے، کیونکہ انہاں نے مالک وی پریشان ہوسن ہے کہ ساڑی منجھ گمتی وی ہے جی، کدھر گئی ہے۔ ہر ایک منجھ تساں چیک کری کنو ہے۔ منجھاں دسنے نا مقصد ایہہ سی کہ اگر کسے بندے نیاں منجھاں گمتیاں ویاں، او پتہ اتھوں کری کنو، او اس طرح تساں ادھر لوڑنے ہو، ادھر لوڑنے ہو، تساں کی منجھاں ملی نہ رہیاں ہون۔ اتھوں ہے کہ تساں اچھو ہے، ایزیلی اپنیاں تساں منجھاں کنی تے جائی سکنے ہو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ او ٹھیک ٹھاک جی۔ کیا نام ہے مہاڑے پاپے نا؟ محمد شارب عشق بندی صاحب۔ کدھر تیاری ہے؟ اب بس بازار جاساں، تھوڑا سامان پترا، مڑی عصر نا ٹائم ہو۔ میں سمجھا سن کوئی منجھ گمتی ہے، کوئی بکری گمتی ہے، کوئی گاں گمتی ہے تو اسی لوڑنے سا آئے ہو۔ نہ، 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 اساں نا کوئی نہیں ہے، اساں بس بازار جاساں تے مڑی عصر نا ٹائم ہو۔ کوئی فصل وغیرہ راہی وی نہیں کونی؟ کونی۔ کول اچھو نا، دورو دورو نہیں نا۔ ادھر اچھو نا۔ نہ سانی ہنڈے اساں کھانے سارے آ۔ فصل کیا راہیا ہونے؟ بکریاں بڑی ہوئی۔ باجرا راہیا ہونے، مک راہی وی نے، کیا راہیا ہونے؟ باجرا۔ باجرا راہیا ہونے۔ ڈنگر ڈکے ہوئے۔ ہاں، چلو نہ چھوڑی گئے۔ میں لانا سا چھوڑی گئے چاچا۔ سب بیا جا باجرا راہیا ہوا۔ منجھاں اے اندر ڈکیاں ہویاں۔ گوڑی پائی رہا۔ پائی رونا۔ ڈکے اڑے نے۔ سو نہیں راہیا وا۔ ہیرو کیا کرنا؟ ساڑے فصلاں چ ڈنگر جانے ہوسن۔ ہاں۔ دیہاڑی کتنے ایک موڑنے ہو؟ کافی جانے۔ کافی جانے۔ 40-50 موڑنے ہو۔ اور وی راتی اچھنے ہوسن ہے۔ ہاں۔ سب کوئی ڈنگر اتھا چھوڑیا، کون چھوڑیا؟ نہ، اتھا کون؟ کون چھوڑیا نے؟ تساں موڑی تے اگے کری ہونے ہو؟ پھاٹک بہت ہی ضروری ہے، خاص کر تے انہاں لوکاں واسطے جنہاں نے فصل ہے۔ باقی تے جنہاں فصل نہیں راہے ہونے، انہاں نے تے موجاں ہی ہیں، انہاں کی تے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ پر جنہاں فصل راہے ہونے نا، انہاں کی ہونا ہے بہت ہی زیادہ مسئلہ۔ کیاں کہ پریشانی اسے کی ہونی ہے، جس نی چیز گئی ہونی ہے۔ جس نی کسے چیزاں نال ہے ہی نہیں آ تاں، اسی کیا ہوسی ہے؟ بکریاں وی تساں کی چیک کرائی ہونے آں۔ اے چٹی بکری ہے، اے سوہی بکری ہے، اے جا ہوئی بکری ہے۔ اس نے نال اگے کافی زیادہ بکریاں ہی ہیں۔ اور تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن، اے جا نال ہی منجھ ہے۔ اس نی تساں شکل تکی کنو ہے۔ ادھر ایک بکری ہے، اس وی چیک کری کنو ہے۔ اگے جاؤ، اتھا تساں کی منجھاں نظر آئی رہیاں ہوسن، ترے سوں چار۔ اے تساں چیک کری کنو اور اپنی منجھ پچھانی نا تے اتھوں کنی جاؤ۔ بعد پھر نہ آخیا کہ تساں بایا کونی سی ہے جی۔ اے منجھاں چیک کرانے نا مقصد ایہہ ہے کہ تساں اپنی منجھ پچھانو ہے تے اتھوں کنی جاؤ۔ زیادہ انتظار نہ کراؤ ہے، اگر زیادہ دیہاڑے رہیاں ہونا تے پھر اے جاسن ہے منڈی۔ اندروں اساں نکلی تے باہر آیا تے باہر اساں کی کافی زیادہ رش نظر آیا۔ ساری عوام چاچے پر کٹھی ہوئی ہے۔ چاچا کیا کیتا نے؟ چاچا اندر ٹٹھا نا جی۔ ٹٹھا آ؟ تساں جے تکیا نہیں، تکنے سو نا تے پھر تساں ویڈیو بنائی کنو، میں اٹھی گلداں تمبی ساری پاؤ نال پا دتی ہے۔ اچھا، آواز آئی سی، میں پتہ نہیں کیا ہویا، بٹا ٹٹھا۔ تے کپڑے سارے پانے، آپوں کرسی پر بیٹھا ہوا۔ یہ نہیں ہمیں تو اساں انہاں نے پچھا تے آیا، آپوں کرسی پر آرام نال بیٹھے، نہ چاہ پانی، نہ کوئی، چاچا سا ٹٹھا، اسی کوئی پچھنے آلا ہی کوئی نہیں۔ ہاں۔ منجھی سٹیا والا ٹکر ماری، تساں اٹھالیا ہی نہیں چاچے کی۔ کپڑے سارے بھرن گئے، نواں سوٹ بننا اتھا چٹا۔ اے منجھاں۔ 100 روپیہ زیادہ رکھیا۔ اے جڑے مالک آسن اوہ دیسن ہے، چاچے نے کچھ نہیں دینا۔ اے جان سا پچھا دیسن ہے، باقی نہ سوچنا کچھ لفظ ہی ہے۔ چاچا اس ویلے فل فارم وچ ہے۔ چاچا دیکھ بھال نال کری رہے، کوئی بندہ اگر اچھا تاں انہاں کی جنور اتھوں کھولی دیتے جان۔ چاچا، کوئی اس ویلے جیا بندہ آیا وی ہے کونی؟ کونی آیا؟ جدوں پھاٹک منظور ہویا تو ایہہ جنور ہے۔ اگے وی آسن، او دیتے رہنا پھر۔ تو پھر انہیں کوئی کیاں نہیں آیا؟ انہاں جنوراں واسطے کوئی نہیں آیا۔ تو کتنے ایک جنور تساں کڈھی تو اس ویلے جیا دئی رہے ہو؟ 10-12 دئی رہے۔ 10-12 دئی رہے ہو۔ تے 20-25 اجا وی ڈکے، خالی منجھاں، بکریاں لاہ گیاں۔ ہاں۔ مین کہ اس ویلے جیاں پھاٹکے چ تقریباً 35 سوں 40 جانور ہے۔ تے پھاٹک وی اس ویلے فل ہویا ہوا ہے۔ واہ جی واہ، پاپا کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ بندوبست کیتا نا ایہہ۔ تکو، دودھ والے بھانڈے وی گئے۔ ہاں۔ چاچا، کی نہیں دودھ والیاں وی ہیاں کونی؟ ہے، ہے۔ دودھ نا کیا کرنے ہو؟ دودھ مالک آپوں۔ مالکے بھیجی ہونے ہو، سیو کرنے ہو؟ نہ، نہ، مالک چونے ہی کوئی۔ چونے کونی ہو؟ نہ۔ کٹے کٹیاں نالے۔ السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے ماڑے چاچے نا؟ کیا نام ہے؟ صادق۔ صادق فرام بٹھروئی۔ ہاں۔ بولدے بٹھروئی۔ کہڑے محلہ ہے؟ اے پار ہے۔ گمانڈ۔ اے گمانڈ پار کوٹھی تساں نی ہے؟ ہاں، کوٹھی ماڑی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ بڑی پرانی لگنی ہے۔ جہڑا، دیکھ، کمایا اتھے لائی اڑیا۔ سارا اتھے لائی اڑیا نے۔ اس ویلے کنگال ہوئے وے۔ ہاں، ویلے ہوئے۔ ویلے ہوئی گئے چاچا ہور بھی جی۔ ماشاءاللہ پیاری کوٹھی ہے جی، باغ شاغ انہاں لایا نال کوٹھی چ۔ امروداں نے، مالٹیاں نے، انگوراں نے۔ سب بوٹے لگے دے۔ تے کھانے دا کوئی نہیں، دو بندے ڈھائی۔ اساں آئی گئے ہاں چاچا کھانے واسطے۔ ہاں، اس کون منع کرتا؟ ہن آنسی کون؟ ہن آنسی کون؟ ہن کھانے والا بندہ بھی نہ ہوسی، مسئلہ اے ہے۔ اسے ٹوکائی کتنے کوئی گھر ہے؟ اے گھر ساڑے ہی ہے۔ اچھا، اتنا چار گھر سانی ہے؟ چار نہیں، کافی گھر ہے۔ سارے گھر ہی تساں نے ہے، مطلب کہ گراں انہیں بنایا ہے۔ ہاں۔ پہلے ہک مکان ہونا تھا۔ کہڑا؟ اے اتھا نا؟ پہلے ادھر باہر ہونے سے، ساری جگہ کنی کرائی سی۔ کہڑے سن نہیں بنے ہو؟ ادھر میں ہولا جانا۔ ہولے جن۔ ہن تاں کافی ٹائم ہوئی گیا، مطلب کہ اج توں 60 سال پہلوں۔ 90 سال۔ 90 سال ہے۔ 80، 85 سال۔ 100 سال ہے بزرگ۔ ماڑی عمر 95 سال ہی۔ 95 سال عمر ہے چاچا۔ ویسے تساں لگنے 60، 65 نے ہو۔ تائیں میں 60 سال پہلوں۔ پتہ کوئی لگنا؟ کافی مینٹینس رکھیا ہویا۔ ٹرنے پھرنے بھی ہو ظاہر ہے، اس عمرے سارے بہی جانے۔ اس طرح عمر ہی نہیں پہنچنی ہے، جے پہنچا تاں بیٹھے وے ہونے۔ اس وجہ سے میں ایسی 60 سال پہلوں۔ انگلینڈ چھوڑیا ہن 35، 40 سال ہوئی گئے۔ اچھا، 35، 40 سال انگلینڈ چھوڑیا ہوئی گئے۔ اس ویلے پینشن کتنے سالے چ ہونی سی؟ پینشن؟ پینشن ماڑی 95 ہوئی ہے۔ 95 پینشن ہوئی ہے، تاں پینشن وی ہوئیاں 30 سال ہوئی گئے۔ ماشاءاللہ جی، چاچا ہوراں نی صحت میں نا، ماشاءاللہ آ۔ بس۔ پتہ ہی کون چلنا آ۔ چلو پھر بھی تھوڑی اگے پچھے جانے، ٹری پھری تے اپنے لتاں پر، اس تو بڑی گل کیا آ؟ بس ہوئی گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ بھاپے کیا حال ہے؟ شکر اللہ کا۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے بھاپے نا؟ خالد محمود نام۔ کیا جا سوں؟ اے بٹھروئی گھر۔ مین بٹھروئی؟ مین بٹھروئی۔ کوئی ڈھوک شوک بھی ہے بٹھروئی چ کو نی؟ کوئی ڈھوک، آ تاں بہت ساری انہاں ویسے، او اپلی بٹھروئی، بنی اساں محلے آلی بٹھروئی ہے پرانی۔ ساڑی محلے آلی ہے، اے کھوہ آلی؟ کھوہ آلی۔ پرانا قدیمی کھوہ جو ہے سی؟ بالکل۔ پانی شانی نکلی رہیا کھوہ چ کو نی؟ یا بند ہوئی گیا؟ پانی ماشاءاللہ کھلا پانی ہے۔ ہور بنا دیا۔ تے کتنا پرانا کوئی اے گراں آ؟ اے تاں ساڑے دادے پردادے پرانا گراں ہے۔ ساڈا گراں آ، تے نالوں ہی کس گزری رہیا۔ تے جدوں بارشاں ہونیاں تے کیا صورت حال ہونی ہے کسے نی؟ بٹے روڈاں پر آئی جانے۔ بٹے روڈاں پر آئی جانے۔ کس تاں اساں چیک کیتا تاں فل ہویا بٹیاں نال۔ بالکل اے گل ہے۔ اگر اس نی صفائی وغیرہ ہوئی جائے تے ظاہر ہے کوئی ماحول تھوڑا چینج ہوئی جائے۔ بالکل۔ اے بٹے جہڑے اچھنے روڈاں پر نہ اچھن۔ ہاں، بالکل اے گل ہے جی۔ باقی ماشاءاللہ گراں تاں بہت ہی پیارا، کوٹھیاں ہی کوٹھیاں ہوئی گئیاں۔ تاں ماحول تاں رہیا ہی کوئی ساڑے گرائیں وچ۔ بالکل جی۔ اے ملاقاتاں ہوئیاں، بھاپیاں ملی تاں بہت ہی اچھا لگا۔ اتھے کوئی محفلاں لگیاں ہوئیاں۔ اصل مین وجہ اے ہے کہ اتھا پھاٹک ہے، تاں عوام اتھا اچھنی ہے، منجاں، گائیاں، دودھ پینے واسطے۔ کیونکہ دودھ تاں فری ملنا پیا نا۔ اے دیکھو، پینے والے کتھوں کتھوں اچھنے پے۔ گاندھی صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ پھاٹک منظور ہویا، نال کوئی دودھ شودھ پیتا نے کو نی، تازہ فریش؟ روز لبنا جی، فری ہے، عوام واسطے فری ہے دودھ۔ خدمت ہوئی رہی ہے عوام نی۔ عوام واسطے فری ہے۔ تساں چیک کرو جی، چاچے ہوراں نا بنگلہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا بنگلہ جی۔ اے بنگلہ بنتا ہے یو کے نے پاؤنڈاں نال، کیونکہ چاچا بائی رہے کہ میں 95 ریٹائر ہویا ساں، اس تو بعد میں سارے پیسے اسے بنگلے پر ہی لائی اوڑے اور میں کدرا بھی نہیں خرچ کیتے۔ تو ماشاءاللہ چاچے ہوراں بنگلہ بہت ہی خوبصورت بنایا جی۔ اتھے نہ صرف ایہا بنگلہ ہے، اساں کی اودا پار بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے نظر آئی رہے جی۔ انہاں بنگلیاں پر لوکاں جہاز، عقاب، باز، تاں پتہ نہیں کیا کیا بنائے وے۔ بنگلے انہاں خوبصورتی لائے وے، چار چاند لائے وے نے۔ باقی اج تساں ویڈیو تکی، اج یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کرے، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔